Angu mbuhanggu, ta pahamburu beli la acara Pamaringu Eti la YKB GKI TV. Ba ndedi ta rongu ya na pulung nai Miri, mala kata hamayang. Miri, mbuhang manya parongu ya na pulumu, nangu kapipi ari kama. Amin. Angu mbuhanggu, na pulung nai Miri na parongunda la lugi nahu rukuna Ma Ndula Ta la Handuka. Weling la Pamalangu kawudu 46. Na papatandanda jia duyaka na ndala 2 ba wana: I Ala jia ya na ngia pahandiarang dangu jia na atalunda. Ka mu matu manu manai ya pandula ta jaka na takanda handuka. Angu mbuhanggu la tami Miri Yehu Karitu, la amangu ningu kuataku pangia pahandiarang. Jia duyaka dangu negara nama pahadangu kuataku dangu tembuku nama mandungu dangu nama kaparu nda dalu hangga nja da muhu. Laria hi na nuna dira pentingma yaka na kuatak pangia pahandiarang. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Da luri kabunggur nai Miri tanunggu di wana i Pamalangu, I Ala wiki na angunda nama wuanda mahamu la luri palupang na kabungguruna. Na Pamalangu 46 yena, i Pamalangu paninanya i Miri wananja da kabungguru kada ngudu, ambu nggidiku du, jia pa kana yua yangu na tana dangu jaka na tandani na tehiku hi na wura na wai. Ambu nggidiku dua, ndia na dena muda. Jia ba tuna nu i Pamalangu panamuna kata ka borang dangu kata parahaya palang takang lai Miri. Kanadu i Miri nama pandika, nama padikanya mbu ndabana. I Miri pangia pahandiarang. Jia nama dangita mandanyaka. I Pamalangu paninanya na kabungguru kada pahandiarang lai Ala. Angu mbuhanggu la tami Miri Yehu Karitu. Nggara ya na pahanggamu la lurimu nahu? Mangadatu munya la lurimu? Ngala munya nama harui la lurimu? Parahaya, ambu ndua ndandi du. Ninya i Miri na pangia pahandiarang. Handiarang lai nyuna la lurimu holodu-holodu. Amin. Mala kata hamayang. Miri, waking kama kaparu kama maka papalaku ya na pulung la lurima holodu-holodu. Amin. Angu mbuhanggu, taka la yohu ana pulung nai Miri. Ambu marombang du pa-like ya, subscribe dangu pabirinya na angunda.